Cogoror ejautene kwape kwana ka lo ejariata ituŋa kanyina ido iweliwelite wolobos katianakin itogoi, ibore ajalaki ituŋa kanyina ebaikinitos emamei ne lomara. Apolon ecoloŋ lo atab gurup kateker Francis Onyait ŋes abala eŋes lo etakanunit osawan lu aboŋ ido itogoi lu abatin 10 tianakit osodete amatapalin aimusuŋ idwe ice konye arereŋun ajokan emamei ituŋanan abu kotwana. Yaŋ tone ŋes abu edou, edou lo mam ŋa anyit olem ageun, abu edou ican camasi itogo ane. Okon epilili acakar ebuca kede otere dope obunore tone acakar etogo do kalemar kere atunyuri kere. Obu ne katogo aibwaŋ ŋun aibwaŋ. Olosi ne jiranit kwaŋin obu ŋun da arwatat ŋin aipaka ŋin da acakar itoma. Catianit kosodi itogoi luanya mam imarasi da. Adum arikera osani kanyaun sotomo giara giara duko bagiar. Dum mamei kere ibore ni lemuna. Amojoŋ Adubo ka okilenike John Odubo lu ocalo lo Apelepel Asamuk kesi ebakibakitos kobalasi icogoror aijar emamei neperete kesi ka ibore ni nyamat. Ebu ekwam ŋun aposa lomutu togo boi, do ŋes de apuwae boi, do eoŋ de apuwae. Do do kwana da nepani anyun do eoŋ be age ade etogo lo ayite kere, tebe mam do bere abatin wejasi kuju da. Dede kobun do boŋ ecoloŋ aŋina ŋo be yisi de etogo lo arai bodo nye koba do boŋ osoda ajei da iboikin. Etiun do ŋa aitiun ba munari ŋa ko ada kuna ne kwa mukera eka salak do okai ne polon do bere la ka kwa kube. Kinyo bodo bere be kai do lo. Da itiun mame abat na, nyo do boŋ esi bete ba ipakina abat no ŋar na aŋina ŋo be etepi be do. Do ma boŋ esa jeni bala ikontai bala takata tona gola de bado ŋesi bene bon eoŋ batake kwa me kai kere. Eba. Sala de doso ne peni baŋa ka de mame da acoa kere to ne polok ite ijo si jai kapani mame da acoa. Lipit bere eoŋ kwelo ejok kota egaŋa is bere eoŋ da narai eponi lajari ŋo iboro lu ipu abwaŋ asan da abwaŋ abwaŋ nosto na kala na kere. Ŋinibore kere to namot akipi da. Kosodi Daniel Otim kede Lucy Amado lu apotu kolomutu abalaŋ kosodete amatapalin aimusuŋ ikecekoku toni ne abu iiloror kesi emalaete Ejakait kanu aijar. Atemasi bo ajai eoŋ kainen kede idwe ainyam, do kwana ogeune do abunere aŋine kusi. Alimon do idwe ŋun, ŋupe ŋun iyarei ŋun, eoŋ bo okunyasi do esulai lo. Abun do eoŋ akuny abunere da eguboro ŋupe ŋun atikokini da ekeki kere akan kwani. Asikidi igwen okop narai adaut akipi kere ailelebun kali sikidi do ŋo. Do ŋa atiun atiun bo adau ekeki ŋun adau ekwam aiwolun akikwani. Acakari ŋo kede ekeki kidiŋit kali ni pu. Arapakini da puk. Asomun do kwani ikoku ŋini. Alomuna aneni. Iluluo ido kwani ŋaŋ bo abu ŋa komunar, iluluo ido kwani ani ikoku. Arai do ibore na abu ŋo da aswam abu do ŋa akerun kiŋa. Ani bodo be etemuni bodo bo ŋa alosi akurun ikoku ŋini. Adum do ikoku be adau amatapal tu acikakin ŋesi, mam bobo ijaŋa, mam bo ikonai. Adakun do ikoku akedoŋ paka nama ejai epolon narai bo kwar mam do ŋa ajenut bala ebobo ewelarit bobo ekwam do eka epolon. Kokeru kede ikoku. Aber dumakini ŋo elailo tem elailo. Erai sa talosi ko kadekis. Aboŋun do ŋo ore, adum konde ore. Arwatata do doyo kerunete idwe kiŋa keda ŋesi. Konye mam apotu dumut akaŋasa, ŋesi amala tori ŋa Edeke. Eŋa aboŋun omeeting. Nomaite ŋesi ŋu be ijai ijo ne konye amunarere. Abuni bote ni ŋo ka be. Abuni ŋo tena ani be iwelwelarere kere atia ibogo kwap. Ajaki ibogo kwap kipi. Ko yare. Do luce ŋuni ewewete, do ŋuni ewewete, eisete da kere acicila da. Kanu a TV East, Tolbert Edait, ko Soroti District.